Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng mă kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Tơdrong arih ưh kơ đei layơ kư̆m thoi lu bơ̆n chang gô. Kư̆m đei năr tôm tơdrong nhen thoi kơ oei hiôk 'lơ̆ng, na 'blư̆ truh hloi tơsŭl tơwŏk. Dôm kơ tơdrong proh hơmet lê̆ hơdrol ưh kơ jing. Păng lu bơ̆n gô yak năm lăm trong mă bơ̆n ưh kơ lah tơchĕng truh. Rŏ lăng bol kư̆m đei hlôi mơn kơ tơdrong thoi noh. Dôm kơ tơdrong hơpơi ưh kơ jing. Dôm kơ tơdrong hiong răm chŭr nuih. Dah đei tơdrong truh pơm kơ bol pă băt pơm thoi yơ. Tŏk bŏk tơdrong pơmat tat noh pơm liơ wă kơ lu bơ̆n chă 'bôh tơdrong chang hơmĕng noh na pơtrơp yak năm dơ̆ng? Năr 'nâu, năr mă 9 khei 5, năm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Marilyn Nutter, kơ̆l 'bai Arih hăm jơhngơ̆m chang hơmĕng. Kơplah 'bok thây pơgang đei khan April đei tơdrong jĭ đơ̆ng adrĕch adrung, hui kơ tơ'bơ̆p, tơdrong arih yă âu đei tơplih tôm tơdrong. Yă âu pơdơh kơ tơdrong jang hrôih hloh kơ đe hơgăt yua kơ tơdrong jĭ sư. Păng hnam dơnŏ sư kư̆m đei tơdrong pơmat tat kơ jên tơmam. Lu sư đei tơplih hnam oei tơnai, tơplih hnam trưng ăn kơ kon, păng tơplih hnam akŭm mă lu sư juăt kơ akŭm. Dôm kơ tơdrong tơplih ưh kơ thoi lu sư wă 'nâu, pơm kơ lu hnam dơnŏ pă đei hiôk yua kơ tam mă juăt, dôm kơ lu sư đei adrin kiơ̆ kơ kơdih. Hăm Marilyn, oei kơplah pơge noh sư jơ̆ bơngai akăn hiôk chơt. Mă lei truh tơ kơsơ̆, yă âu jing minh 'nu yă adro. Trong yak năm tơ anăp yă âu 'bĕnh kơ chŭr nuih hiong răm. Jơhngơ̆m đon tơchĕng tơsŭl tơwŏk. Sư mơn kơ đei gleh trăp kơplah minh hơdrô̆ wă pơdrơ̆ng tôm tơdrong, păng minh hơdrô̆ pơm tôm tơdrong plơ̆ng. Jơhngơ̆m sơngon trăp trĭn tơ yă âu kơplah ngôi huch kaphê rim pơge. Pă đei bol juăt lăm chăl arih đei hơdai 42 sơnăm bơih. April păng Marilyn ưh kơ hơdrô̆ sư đĕch đei tơdrong thoi 'nâu hăm dôm kơ tơdrong truh pơm tơplih tơdrong arih lu sư. Rŏ lăng bol kư̆m đei mơn lăm jơhngơ̆m kơ tơdrong noh. Tơdrong arih ưh kơ thoi bol chang gô, păng dôm kơ tơdrong hơpơi mă bol gô hiong răm. Bu bu lăm lu bơ̆n kư̆m đei yak năm kơ lơ trong mă ưh kơ ngeh truh tơ bơ̆n. Đei jĭ hơbuh Covid-19 đei tơ'bôh hơdăl. Kư̆m đei dôm kơ tơdrong tơplih đei 'biơ̆ đĕch. Păng lu bơ̆n hŏk tơdrong arih wă kơ jing juăt. Lu bơ̆n năm tơ anăp păng khŏm khŏm gô 'bôh hiôk hian hăm tơdrong proh hơmet 'bơ̆ đơ̆ng kơdih. Mă lei kư̆m đei năr lăp tơdrong tơplih noh gô oei đei ling lang. Kơplah jơ 'nâu, dah lu bơ̆n adrin kơdâu kiơ̆, dah lu bơ̆n drơ̆ng pŭ iŏk tơdrong hiong răm. Lei tơdrong ayơ mă gô drơ̆ng ăn, lei lu bơ̆n wă arih lăm tơdrong ơh sơngon, dah arih hăm chang hơmĕng? Kơplah tơ'bơ̆p tơdrong truh ưh kơ 'maih wă, lu bơ̆n kăl kơ iŏk ming tơdrong hơđơ̆ng tơplih jơhngơ̆m 'maih wă năm tơ anăp. Tơdrong 'nâu ưh kơ 'bônh, mă loi đak măt pơklơ̆p lê̆ bơ̆n wă lăng 'bôh, dah jơhngơ̆m đon tơchĕng rŏng anăp kơ dôm tơdrong đei hlôi bơih. Mă lei dah 'maih arih minh chăl arih đei kơ tôm tơdrong, huay kơ arih wă kơ hlôi kơ năr đĕch, lu bơ̆n kăl kơ hŏk iŏk tơdrong arih hăm jơhngơ̆m chang hơmĕng. Lei pơm thoi yơ wă kơ lu bơ̆n gơh pơm tơdrong noh? Kơplah tơdrong arih ưh kơ thoi bơ̆n wă, păng tơdrong tơplih truh hloh kơ jơhngơ̆m kĕ pŭ iŏk, athei tan đon lui lăm tơdrong 'mêm 'lơ̆ng rŏ mă Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n rim năr. Êphêsô chăl 1 trong 6 truh trong 8. Ƀok Pôl tơƀlŏk thoi âu: Tơdrong mơsêh Kră Yang ling lang pran lăm jơhngơ̆m rơdu lu bơ̆n, păng tơdrong 'mêm đơ̆ng Sư gô tơgŭm lu bơ̆n oei kơjăp lăm trong yak năm. Kôrintô 2 chăl 12 trong 9. Kơplah tơƀơ̆p jơhngơ̆m sơngon păng tơdrong arih tơ anăp ưh kơ thoi bơ̆n wă, athei apinh Kră Yang ăn kơ lu bơ̆n đei đon hlôh wao wă tơƀôh ăn kơ bơ̆n băt kơ Kră Yang rơđah hloh. Êphêsô chăl 1 trong 17 truh 19. Kră Yang pơkă ăn kơ bơ̆n hlôh wao kơplah bơ̆n chă Sư. Yakơ chăl 1 trong 5. Păng pơthim ăn tơdrong hlôh wao kơplah lu bơ̆n apinh. Tơdrong Pơđơ̆k chăl 2 trong 3 truh trong 4. Kơplah jơhngơ̆m buăl trăp trĭn păng oei đom lăm tơdrong arih đơ̆ng sơ̆, athei apinh Kră Yang pơchrang hơdah kơ măt lăm jơhngơ̆m kơdih akâu, wă kơ lu bơ̆n băt mơn kơ chang hơmĕng mă Kră Yang ăn kơ bơ̆n. Păng lăng ƀôh tơdrong mơsêh tih tin Sư oei bơ̆ jang lăm tơdrong arih bơ̆n. Êphêsô chăl 1 trong 20. Lu bơ̆n ưh kơ đei yak năm minh hơdrô̆, yua kơ Sư đei tơtă gô chông anhăk lu bơ̆n hlôi đơ̆ng dôm kơ trong mă bơ̆n tam lah băt. Êsai chăl 42 trong 16. Kơplah ƀôh tơdrong hơpơi wă lu bơ̆n pơchah bơih, athei ƀlŏk Kră Yang oei pơm dôm tơdrong 'lơ̆ng hloh ăn kơ lu bơ̆n. Êphêsô chăl 1 trong 11. Mă khan tơdrong truh ưh kơ hiôk, Kră Yang oei pơgơ̆p tôm tơdrong wă ăn pŭn hiôk kơ lu bơ̆n. Rôma chăl 8 trong 28. Rŏ lăng, đơ̆ng lăm tơdrong pơlong lăng, Kră Yang oei pơtho tơƀôh lu bơ̆n hŏk pơhrăm băt gơnang kơ Sư, pơjuăt kơ tơdrong juăt kơ arih, dah tơƀlŏk kơ bơ̆n 'măn jơ pơma dơnuh hăm Sư lơ hloh. Dôm kơ trong yak năm đei tơdrong pơgăn, păng đei tơdrong truh lăm tơdrong arih rŏ lăng ưh kơ đei đơ̆ng buăl proh hơmet. Păng tơdrong truh pơm kơ buăl bơ̆l hăl. Mă lei, tơplih kơ lăng tơrŏng, buăl rơih iŏk lăng tơ Kră Yang, păng tơplih jơhngơ̆m 'maih wă kơdih akâu. Athei gơnang kơ tơdrong gơh hơgei, tơdrong 'mêm, păng mơsêh mơyang đơ̆ng Kră Yang, na yak năm tơ anăp dơ̆ng. Kư̆m đei buăl gô chă ƀôh tơdrong plơ̆ng phara, truh tơ tih hloh kơ dôm tơdrong đêl hiong. Kăl kơ gơnang kơ dôm tơdrong ƀơ̆t anăp Kră Yang. Lu bơ̆n gô arih rim năr hăm tơdrong mơsêh mơyang hăm jơhngơ̆m chang hơmĕng. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Ơ Kră Yang mă 'mêm, năr 'nâu kon apinh pơyơ̆r dôm kơ jơhngơ̆m chŭr nuih, dôm kơ hơpơi wă pơchah bơih, păng dôm kơ hli tơrơ oei ôn hlơp lăm jơhngơ̆m kon. Kơplah kon tơƀơ̆p tơdrong truh lăm tơdrong arih, apinh Ih ăn kơ kon đei jơhngơ̆m pran păng hlôh wao wă kơ yak năm kơjăp. Apinh pơih măt, pơih jơhngơ̆m kon wă kơ băt chang hơmĕng kơ Ih. Lui ngeh kơ Ih oei bơ̆ jang wă ăn kơ kon tơdrong 'lơ̆ng hloh. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, lu bơ̆n ưh kơ đei gơh tơplih tơdrong hlôi bơih dah weh wer đơ̆ng tơdrong truh lăm tơdrong arih. Mă lu bơ̆n athei rơih iŏk kơ tơƀơ̆p dôm tơdrong noh. Tơplih kơ ling lang oei đom lăm ơh sơngon, athei lăng tơ Kră Yang. Sư ling lang ăn kơ bơ̆n jơhngơ̆m pran, jơhngơ̆m đon hlôh wao, păng jơhngơ̆m chang hơmĕng kơ wă hlôi đơ̆ng tơdrong pơlong lăng. Kră Yang ling lang oei hơdai păng pơtho tơƀôh kơ lu bơ̆n năm truh tơ tơdrong 'lơ̆ng hloh. Athei kư̆ kơ lui kơjăp kơ Kră Yang păng đei jơhngơ̆m pran yak năm. Yua kơ trong yak năm tơ anăp ƀĕnh kơ chang hơmĕng, tơdah lu bơ̆n rơih iŏk lăng hăm măt đon lui. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.